May I please have your attention? Attention, please. Attention, please. Thank you, thank you. Like Mama has already said, so I won't say anything so strange. We just need to thank each one of you for coming to celebrate me with us as a family. We really appreciate your goodwill. We really thank you for your good spirit. Now that you are coming to a close, we wish you everything fantastic. We wish your return home a successful and a pleasant one. We would love to wish you a Merry Christmas. Sorry, we would love to wish you a Happy New Year in advance. Thank you very much for coming, all of you. Now I give over to Mama Chief to close with a prayer. Thank you. Fumu, tikwiza pamaso pinu, Fumu, Chiuta wa umoyo, Chiuta wa lusungu. Yehova, muli nase, Fumu Mulengi, chifukwa cha siku lino na kutemwa imwe Chiuta wa umoyo. Ndicho chifukwa tikwiza pamaso pinu na kugonja mu zina linu, Fumu. Aonani, Yehova, pakati pithu panguŵa chimwemwe chakondwera dada withu pakunjira mu chaka cha 60, ndipo Chiuta wa umoyo muli ŵakutemwa na chisungu. Patuleni nkhongono ya ku mudima, ya Chiuta wa umoyo yilamulirenge pa nyengo iyi, Fumu. Tikuŵayika mu malurombo kuti imwe, Fumu, kalamulireni ndimwe. Ndipo Chiuta kuli malo yakupambanapambana uko, Chiuta wa umoyo, ŵanthu ŵinu ŵakuyateŵeta ŵanthu kuti ŵatenge mu nthowa zapambanapambana. Fumu, katondeskeni Satana mperekeso wa leto la gawo neso la bwino. Kalamulireni ndimwe mu zinthowa zapambanapambana. Yehova, tikwiza pamaso pinu. Fumu, tiŵakuperewera mu chichiwika tikwiza kwa imwe na kugonja na kuthera uze kunanga zithu kuti Fumu ndimwe Chiuta wa umoyo. Mumanye kutipezga kuti tilambula kwenelera pamaso pinu. Kweni yowoyani nase ku mizimu yithu, Fumu, mukalamulire ndimwe, Fumu. Katumbikeni malo yanu apo tamkumana yumoza na mnyake. Ndipo Chiuta kaŵayendeskeni, kaŵavikilirenge umo ŵamwendeka, Yehova. Ŵanji ŵamkukwera matekisi, Yehova, tikuŵayika mu malurombo kuti Fumu ndimwe mukayende nawo paderadera. Ŵanji ŵanyake ŵamwendeka na malundi kuluta ku zinyumba zawo. Fumu, kaŵafikiskeni ndimwe mu mtende. Chiuta ŵadada, Chiuta ŵasuŵi, Chiuta ŵakutemwa, Chiuta ŵakumwemwerekera. Tikuromba na kulekezga mu zina la Yesu Muponoski withu. Ameni. Together as one, we believe in our Lord. We believe that Jesus Lord, I'm tired of being on the same place. I'm tired of doing the same things. I'm tired of being on the same place. I'm tired of doing the same thing. Enlarge my territory. Enlarge my territory. Yeah. Enlarge my territory. Oh, enlarge my territory. There's gotta be more. There's gotta be more. There's gotta be more. In you, there is more. I know there is more. There is more. When you take me to another level, another level, another level, another level. Take me to another level, another level, another level, another level. Yeah. Menteya mazata zake kesho ketipra dia mazumra hada. Kesho taka doze rataya mata zeke to saka rake ke to prahadia. Meso fraka saka te rataya mra zeka soje.